এইন কইতরা, "মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে তো একজনে জাদু করিলাইছে।" "খরকে জাদু করছে?" বুলে, "লবিদ ইবনে আসম নামে এক মুনাফিকে জাদু করিলাইছে।" কও নাউজুবিল্লাহ। মুনাফিক বর্তমান জমানায় দুনিয়াত আছে না নাই? জোরে করি কও, আছে না নাই? ও মুসলমান, মুনাফিক যারা হিন্দু থাকি নায়, খ্রিস্টান থাকি নায়, এহুদি থাকি নায়, নাসারা থাকি নায়, তুমার আমার মতো মুসলমান টুপিওয়ালা, টুপিও আছে, পাঞ্জাবিও আছে, লেবাসও আছে। তুমি আমি যেলা নমাজ পড়ি, মুনাফিকেও নমাজ পড়ে। তুমি যেলা সদকা দেও, মুনাফিকে সদকা দে। তুমি যেলা মসজিদো দেও, মাদ্রাসাত দেও, মুনাফিকে ওলা দে। পার্থক্য অইলো, মুনাফিকে দে মানুষ খুশি করার জন্য, আর মুমিনে দে আল্লারে খুশি করার জন্য। কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাইয়াইন আমার, বাবা অকল, খেয়াল করি হুনো, কোরআনে কারিমর যত জাগার মধ্যে আল্লাহ পাকে মুমিন অকলর কথা কইছইন, অত জাগার মধ্যে আল্লাহ মুনাফিকরও বয়ান করছইন। আল্লাহর বান্দারা, অতা লাগি মুসলমান মুমিন আর মুসলমান মুনাফিক। মুসলমান মুমিন যারা, তারা তো জান্নাতি। মুনাফিক যারা, তারা যাইবো জাহান্নামো। মুসলমানর লেবাস থাকবো, মুসলমানর কাপড় থাকবো, মুসলমানর মতো চলাফেরা থাকবো, খাওয়া ফিয়া থাকবো, কিন্তু তারপরেও তারা জাহান্নামী। কেমন জাহান্নামী? এমন অবস্থা অইলো, নবীজি অনেক কাম করিয়া যেখান করিলাইছিনি, অনেক কিছু কাম এখনো করছইন না, দেখইন, "ও, এই অমুক কাম আমি করিলাইছিনি।" এইভাবে নবীজির অবস্থা হয়ে গেল। একদিন আল্লাহর নবী ঘুমাইছইন, স্বপ্নে দেখইন দুইজন ফেরেশতা আইছইন, একজন মাথার ধারো আর একজন পাওর ধারো। একজনে আরেকজনরে জিকাইতরা, "মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর কিতা অইছে?" তো নবী অকল তো চোখ ঘুমায়, অন্তর ঘুমায় না। সুবহানাল্লাহ কও। নবীজি হজাগ, সব কিছু শুনতরা। ও মুসলমান, আল্লাহর নবী শুনতরা, তারা দুইজনে গফসফ করতরা, নবীজির কিতা অইছে, মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামর কিতা অইছে। এইন কইতরা, "মোহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামরে তো একজনে জাদু করিলাইছে।" "খরকে জাদু করছে?" বুলে, "লবিদ ইবনে আসম নামে এক মুনাফিকে জাদু করিলাইছে।" কও নাউজুবিল্লাহ। মুনাফিক বর্তমান জমানায় দুনিয়াত আছে না নাই? জোরে করি কও, আছে না নাই? ও মুসলমান, মুনাফিক যারা হিন্দু থাকি নায়, খ্রিস্টান থাকি নায়, এহুদি থাকি নায়, নাসারা থাকি নায়, তুমার আমার মতো মুসলমান টুপিওয়ালা, টুপিও আছে, পাঞ্জাবিও আছে, লেবাসও আছে। তুমি আমি যেলা নমাজ পড়ি, মুনাফিকেও নমাজ পড়ে। তুমি যেলা সদকা দেও, মুনাফিকে সদকা দে। তুমি যেলা মসজিদো দেও, মাদ্রাসাত দেও, মুনাফিকে ওলা দে। পার্থক্য অইলো, মুনাফিকে দে মানুষ খুশি করার জন্য, আর মুমিনে দে আল্লারে খুশি করার জন্য। কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাইয়াইন আমার, বাবা অকল, খেয়াল করি হুনো, কোরআনে কারিমর যত জাগার মধ্যে আল্লাহ পাকে মুমিন অকলর কথা কইছইন, অত জাগার মধ্যে আল্লাহ মুনাফিকরও বয়ান করছইন। আল্লাহর বান্দারা, অতা লাগি মুসলমান মুমিন আর মুসলমান মুনাফিক। মুসলমান মুমিন যারা, তারা তো জান্নাতি। মুনাফিক যারা, তারা যাইবো জাহান্নামো। মুসলমানর লেবাস থাকবো, মুসলমানর কাপড় থাকবো, মুসলমানর মতো চলাফেরা থাকবো, খাওয়া ফিয়া থাকবো, কিন্তু তারপরেও তারা জাহান্নামী। কেমন জাহান্নামী? আমার আল্লায় ফরমাইতরা, আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিনে ফরমাইতরা, মুনাফিকরা সবচাইতে তলর দুজখো যাইবো। ও মুসলমান, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار"। আল্লায় ফরমাইতরা, নিঃসন্দেহ মুনাফিকরা সবচাইতে তলর দুজখো যাইবো। কও নাউজুবিল্লাহ। মুমিনেও নামাজ পড়ে, মুনাফিকেও নামাজ পড়ে। পার্থক্য অইলো, মুমিনে নামাজ পড়ে আল্লাহর জন্য, মুনাফিকে নামাজ পড়ে মানুষরে খুশি করার জন্য। বুঝা যায়নি বাবাজিরা? কোরআনে কারিমর মধ্যে আল্লায় ফরমাইতরা, "وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس"। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন বলেন, মুনাফিকরা যখন নামাজ পড়ে, নামাজর মধ্যে কাইলি থাকে, সুস্তি থাকে, অলসতা থাকে, আর মনর মধ্যে উদ্দেশ্য থাকে, মানষে তারারে নমাজি কইতা। কও নাউজুবিল্লাহ। আমরা এমন নমাজ পড়তাম না, আমরা ইমানদারি নমাজ পড়তাম, যেই নমাজ পড়লে মালিক আল্লাহ খুশি হইন। কথা ঠিক কিনা? তো মুনাফিকে ওয়াদার খিলাফ করে। মাইকে কিতা লাগি আমারে কষ্ট দের, ইকো লাগাই তো ওটা লাগি, আমি তো ইকোত মাতি না, হঠাৎ করি মাথা পড়ছে, ওটা লাগি আমি তো কই খালি হরিয়ার মাইক থাকিয়া, ওই টানে কিতা লাগি আমারে। আমি সবসময় ইকো বন্ধ করাইয়া মাতি, ওই অখন আমি বুঝ পাইছি, আমি হেরান অইলাম কিতা লাগি। তো মাইকআলা ভাই, ইকো বন্ধ করি দিও। তো যাই হোক, ভাই অকল, বুজুর্গ অকল, ও যে মুনাফিকে ওয়াদার খিলাফ করে, মুনাফিকে কিতা করে? ওয়াদার খিলাফ করে। মুনাফিকে হাসায় মিসায় কসম খায়, মুনাফিকে আমানতর মধ্যে খেয়ানত করে। মুনাফিকর আরেক খাসলত হইল গিয়া, যখন ইমানদার অকলর দারো যায়, তখন কয়, "তোমাতার লগে আছি।" আবার যখন বেঈমানর দারো যায়, তখন কয়, "তোমাতার লগেও আছি।" কও নাউজুবিল্লাহ। মুনাফিক সব সময় দুই জাগাত থাকে। উদাহরণ দেই, অনো আপনারার মসজিদো আইজ ধরিলা কোনো এক কারণে এক দরবার লাগি গেল, দুই পার্ট অই গেলা, এক পার্ট মসজিদর পক্ষে, আর এক পার্ট মসজিদর বিপক্ষে। মাঝখানো আর এক দল মুনাফিক, এরা কত সময় মসজিদর পক্ষর পার্টির লগে থাকইন, আবার কত সময় মসজিদর বিরুদ্ধে যারা, তারার লগে থাকইন। তার মানে তারার উদ্দেশ্য হইল, লাস্টে বিচার আচারো কোন দল জিতিবা জানা যার না। যদি মসজিদর পক্ষে যারা, এরা জিতি যাইন যদি, তে কইতো, "আমি তো তোমাতার লগে ফইলার থাকি আসলাম।" আর মসজিদর বিপক্ষে যারা, এরা যদি বিচারো জিতি যাইন, তে কইতো, "আমি তো তোমাতার লগে ফইলার থাকি আসলাম।" মানে হে তার এক নম্বরো রইতো, মুনাফিকর কাম হইল। অতার লাগি ইমানদারর লগেও থাকে, বেঈমানর লগেও থাকে। মুমিন যারা, তারার লগেও আছে, শয়তানর লগেও আছে। এটা হইল মুনাফিকর আরেকটা কালচার। আল্লাহ, তুমি আমরারে মুনাফিকির থেকে হেফাজত ফরমাও। সবে কউক্কা আমিন। মুসলমান বাবারা, বলতেছিলাম, আল্লাহর নবীরে জাদু করা হয়ে গেল। দুইজন ফেরেশতায় গফ করতরা, একজনে আর একজনরে কইতরা, নবীজির কিতা হইছে? হেনু কইতরা, নবীজিরে জাদু করা হইছে। কিলা জাদু করা হইছে? আল্লাহর নবীর মাথার চুল মোবারক নিয়া আর চিরনির দানা দিয়া, খেজুরর ইয়ো দিয়া, আপনার 11টা গাইট দিয়া মদিনার অমুক কুয়ার তলে একটা পাথর দিয়া চাপা মারি রাখি দিছে। কও নাউজুবিল্লাহ। কে করছে? বলে, লবিদ ইবনে আসম নামে মুনাফিকে আল্লাহর নবীর উপরে জাদু করছে। কিলা বেমার কমব? বলে, জড়ি অকসা উঠাইয়া নিয়া গাইট অগুন যদি খোলা হয়ে যায়, আল্লাহর নবীর বেমার কমি যাইব। কও সুবহানাল্লাহ। গফসফ করিয়া তারা দুইজন চলে গেলা। আল্লাহর নবী সজাগ হইলা। কয়েকজন সাহাবী অকলরে ডাক দিয়া কইলা, "যাও, আমার বেমার কমি যাইব। অমুক কুয়ার তলে একটা জড়ি আছে, জড়ি অকসা উঠাই আনো।" মুসলমান বাবারা, দুই চারজন সাহাবী ও কুয়ার মধ্যে গিয়া জড়ি অকসা উঠাই আনছইন, অথবা নিজে গিয়া আল্লাহর নবী ওই জড়ি অকসা উঠাই আনছইন। সঙ্গে সঙ্গে আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন জিব্রাইলরে পাঠাই দিলা, ওহী নাজিল হয়ে গেল। একসঙ্গে আল্লাহ দুইটা সূরা নাজিল করলা, একটা হইল কুল আউযু বিরাব্বিন নাস, আর একটা হইল কুল আউযু বিরাব্বিল ফালাক। এই দুই সূরা আল্লাহ একসঙ্গে নাজিল করি দিলা। নাজিল করি আল্লাহ জানাই দিলা, "ও মোহাম্মদ, এই দুই সূরার মধ্যে 11টা আয়াত আছে, এক আয়াত আপনে পড়ুক্কা, একটা গাইট আপনে খুলুক্কা।" আল্লাহর নবীয়ে কুল আউযু বিরাব্বিন নাস পড়ে এক গাইট খুলিলা, মালিকিন নাস কই আরেক গাইট খুলিলা, ইলাহিন নাস কই আরেক গাইট খুলিলা। এইভাবে 11টা আয়াত পড়িয়া 11টা গাইট খুলি দিলা। সঙ্গে সঙ্গে আল্লাহর নবীর বেমার কমি গেল। কও সুবহানাল্লাহ। ও মুসলমান, এই ঘটনার দ্বারা কিতা বুঝলাম? দুনিয়ার যত বড় জাদু অউক, যত বড় বান্দ অউক, এই দুই সূরা দিয়া খোলা যায়নি না যায় না? এই দুই সূরা দিয়া কাটা যায়নি না যায় না? আল্লাহর বান্দারা, সকালে কত সময় তিলাওয়াত করিও, বিকালে কত সময় তিলাওয়াত করিও, তিনবার তিনবার পড়িয়া যদি হাতর তালুর মধ্যে ফু দিয়া পাও থাকি মাথা পর্যন্ত ফুসিয়া দিলাও, আর তোমার শরীলর মধ্যে কুনু জাদু টোনায় আসর করতো নায়, কেউ বান্দ যদি তোমার উপরে মারি দেয়, অর্থাৎ দুনিয়ার কুনু কুফুরি শক্তি এই শরীলর মধ্যে আসর করতে পারবে না। কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাইয়াইন, পড়বায় তো ইনশাআল্লাহ? কে কে পড়িবায় দেখি হাত উঠাইয়া দেখাও ইনশাআল্লাহ। আইজকে থাকি কুল আউযু বিরাব্বিন নাস, কুল আউযু বিরাব্বিল ফালাক, সকালে তিনবার তিনবার পড়িবায়, বিকালে তিনবার তিনবার পড়িবায় ইনশাআল্লাহ। কও। বুজুর্গ অকলে কইতরা, কেউ যুদি সাতবার সাতবার পড়িয়া পানির মধ্যে ফু দিয়া সকালে পানি, বিকালে পানি খায়, 40 বছরর পুরানা জাদু যুদি তুমার পেটো থাকে, ওই দুই সূরা তিলাওয়াতর বরকতে জাদু পানি অইয়া পেশাবর লগে বারইয়া যাইবো গিয়া। কও সুবহানাল্লাহ। এক কথায়, দুনিয়ার যত বড় কুফুরি শক্তি হোক, কুফুরি কালাম, কুফুরি তন্ত্রমন্ত্র দ্বারা তুমারে ক্ষতিগ্রস্ত করা হোক, এই দুই সূরার আমল থাকলে আল্লাহর কসম তুমার কুনু ক্ষতি করতে পারবে না। সুবহানাল্লাহ কও। সাথে যুদি তিনবার কুল হু আল্লাহ লাগাই দেও, আরো বেশি লাভ অইবো। কারণ নবীজি ফরমাইতরা, তিনবার কুল হু আল্লাহ পড়িলে এক কোরআন খতমর সওয়াব পাওয়া যায়। কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাইয়াইন, হাদিসর মধ্যে আছে, আল্লাহর নবী বলেন, إذا زلزلت تعدل نصف القرآن وقل يا أيها الكافرون تعدل ربع القرآن وقل هو الله أحد تعدل ثلث القرآن أو كما قال عليه الصلاة والسلام। আল্লাহর নবী বলেন, কেউ যুদি ইজা জুলজিলাতুর সূরা একবার তিলাওয়াত করে, আল্লাহর নবীয়ে ফরমাইন, ওই বান্দার নামায় আমলর মধ্যে আল্লাহ পাকে 15 সিফারা তিলাওয়াত করার সওয়াব দিয়া দিবা। কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাই, একবার যুদি পড়িলে যুদি 15 সিফারার সওয়াব পাওয়া যায়, দুইবার পড়লে কতখান অইলো বাবাজি? কও চাই। এক কোরআন খতম অইগেলো, আলহামদুলিল্লাহ। তুমি পড়া জানো না, আইজকের ওয়াজর মাহফিল থাকি বাড়িত গিয়া ঘুমাই যাইতায়, বিছনাত উঠি গেছো রে বাবা, তুমি কাপড় খুলি লাইছো, কম্বল উড়িয়া বইয়া বইয়াও যুদি মশারির তলে বইয়া বইয়া 10 বার ইজা জুলজিলাতর সূরা পড়ো, পাঁচবার কোরআন খতমর সওয়াব নিয়া তুমি ঘুমাইলায়। জোরে কও সুবহানাল্লাহ। পারবায় তো ইনশাআল্লাহ? ও মুসলমান বাবারা, আবার নবীজি ফরমাইতরা, "ওয়া কুল ইয়া আইয়ুহাল কাফিরুনা তা'দিলু রুবাল কুরআন।" যুদি কুনু বান্দা কুল ইয়া আইয়ুহাল কাফিরুনার সূরা একবার পড়ে, কোরআনে কারীমর সাড়ে সাত সিফারা তিলাওয়াতর সওয়াব পাইলাইবো। কও সুবহানাল্লাহ। একবার যুদি পড়লে সাড়ে সাত সিফারার সওয়াব পাওয়া যায়, চাইর বারে চাইর সাড়ে সাতে কত অইলো, 30 অইলো নি না অইলো না? তার মানে কুল ইয়ার সূরা চাইর বার যুদি পড়ো, এক কোরআন খতমর সওয়াব আল্লাহ তুমারে দিলাইবা। জোরে কও সুবহানাল্লাহ। ও যুবক ভাইয়াইন, এরপরে নবীয়ে ফরমাইতরা, "ওয়া কুল হুয়াল্লাহু আহাদুন তা'দিলু সুলাসাল কুরআন।" যুদি কুনু বান্দা কুল হুয়াল্লাহর সূরা একবার পড়ে, আল্লাহর নবী বলেন, ওই বান্দার নামায় আমলর মধ্যে 10 সিফারা তিলাওয়াত করার সওয়াব আল্লাহ দিয়া দিবা। কও সুবহানাল্লাহ। একবার যুদি কুল হুয়াল্লাহ পড়িলে 10 সিফারা তিলাওয়াতর সওয়াব পাওয়া যায়, তিনবার পড়লে কত অইলো? 30 অইলো নি না অইলো না? ও যুবক, তুমার মা নাই, বাবা নাই, কবরো গেছইন গিয়া। রাতের বেলা তুমি বইছো, কুল হুয়াল্লাহর সূরা তিলাওয়াত শুরু করছো, 100 বার কুল হুয়াল্লাহ পড়িয়া আল্লাহর দরবারো যুদি হাত উঠাও আর কও, "ও মালিক, আমি তো তিলাওয়াত জানি না, মক্তবো গেছি না, মাদ্রাসায়ও যাই নাই। কুল হুয়াল্লাহর সূরা 100 বার পড়িলাম, আল্লাহ, এই তিলাওয়াতর সওয়াব খানাইন আমার মার কবরো, বাবার কবরো পৌঁছাইয়া দেও।" এইভাবে যুদি দিতায় পারো রে বাবা, 100 বার পড়বা, 33 বার কোরআন খতমর সওয়াব তুমার মুর্দা মায়ের কবরো পৌঁছি যাইবো। জোরে কও সুবহানাল্লাহ। তুমার বাবার কবরর মধ্যে পৌঁছি যাইবো। কবরর মধ্যে মায়ে কবর থাকি হাতেদি চাইতরা, সন্তানর হাতেদি বাবায় কবর থাকি চাইতরা। কারণ কবর ইখান নামাজ পড়বার জাগা নায়, কবর ইখান তিলাওয়াত করবার জাগা নায়, কবর ইখান সদকা খয়রাতর জাগা নায়। আল্লাহর বান্দারা, এই মুহূর্তেও কতর মা, কতর বাবায় কবর থাকি হাতর দিকে তাকাইয়া আছো। আমার সন্তান কোরআনর মাহফিলো আমার জন্য দোয়া করবো, আমার জন্য তিলাওয়াত করিয়া সওয়াব পাঠাইয়া দিবো, আমার জন্য সদকা খয়রাত করি পাঠাইয়া দিবো। কিন্তু নিমক হারাম সন্তান দুনিয়ার প্রেমে পাগল অইয়া সারা মাস যায়, বছর যায়, মা বাবার কথা একবারও স্মরণ করে না, এমন সন্তানও আছে না নাই? ও যুবক ভাই, তাহলে সকালে কত সময়, বিকালে কত সময়, বেশ যদি পারো না আলাম তারা পর্যন্ত তিলাওয়াত করতে পারবায়। ফজরর নামাজ পড়িয়া চা বানাইত্রা আপনার পরিবারে, অথবা আপনার বইন অথবা আপনার মায় চা বানাইত্রা, আর আপনে বইয়া বইয়া যদি আলাম তারা পর্যন্ত পড়িলাইন, আবার বিকালবেলা যদি আপনে ঘুমাইবার সময় আলাম তারা পর্যন্ত পড়িলাইন, কাল কিয়ামতর দিন দেখবায় আল্লায় তুমারে তিলাওয়াতকারীর কাতারো দাঁড় করাইয়া দিবা। কও সুবহানাল্লাহ। এই জন্য আজকের এই মাহফিল থাকি কে কে ওয়াদা দিবায়, "হুজুর, আজকের মাহফিল থাকি ওয়াদা করলাম, আর যদি পারি না, ফজর নমাজর পর আলাম তারা পর্যন্ত তিলাওয়াত করমু, রাত্রে ঘুমাইবার সময় আর যদি পারি না, আলাম তারা পর্যন্ত, ঊর্ধ্বে ইজা জুলজিলাত, ওয়াত্তিনির সূরা, আর যারা তিলাওয়াত করি, তিলাওয়াত করিয়া যাইমু।" কুন কুন ভাই আছো দেখি আল্লারে আতখান উঠাই দেখাই দাও ইনশাআল্লাহ। সবাই রাজি আছো তো ইনশাআল্লাহ? জোরে করি কও ইনশাআল্লাহ। পারবায় না নি ইকনির করতে? খুব কঠিন, কঠিন না। দুনিয়ার লাইনেও লাভ আছে না নাই? এই তিলাওয়াত করলে জিন্নাত থাকি বাঁচিবায়, ইনসান থাকি বাঁচিবায়, জাদুত থাকি বাঁচিবায়, বান থাকি বাঁচিবায়, দুনিয়ার বড় বড় মুসিবত থাকি বাঁচি যাইবায়। আর আখিরাতর পুঁজি অইবো, আখিরাতর সম্পদ অইবো। আল্লার বান্দারা, এই দুনিয়ার হায়াতটা অইলো আখিরাতর পুঁজি সংগ্রহ করার জন্য, দুনিয়াটা অইলো আখিরাতর খেতর জাগা, আর হায়াতটা অইলো খেত করার জন্য। এই যে খেত করার জন্য হায়াত পাইলাম, আর জমিন পাইলাম উপার্জনর জন্য, দুনিয়া 40 বছর যদি খেত করিয়া যাও, কোনো টেনশন থাকতো নায়, কোনো পেরেশানি থাকতো নায়। আর দুনিয়ার পিছনে পিছনে দৌড়াইয়া খেত যদি বন্ধ করি দেও, মরার পরে তুমি অইবায় অসহায়, কাল কিয়ামতর ময়দানো তুমি থাকবায় অসহায়। ও মুসলমান বাবারা, আমার ভাইরা অকল, এই জন্য জমিনর মধ্যে যতদিন তুমি হায়াতে আছো, বেশি বেশি করি তুমি নেক আমল করতে থাকো, পাঁচ ওয়াক্তর নামাজ খানতা সুন্দর করি আদায় করিও। ও যুবক, আজকে তো অনেক